Nunumi ayaya. Ngo nunumi Chiñto program ho nunumi ngo welcome muli. Sejinga ka agyo aba kodu Tage Bida gambo. Sejinga ika eta sana ngo Loma ka pegomi ngo eta ka pasado. Nimi ngunu abang gambo mi sejinga ko sek channel so nimi te welcome muli. Ngo nimi hala ko tag pasado. Ngunu ka Abo Loma mo ka lingko si no pe, mo ka ane aba hoya pe, hemi mananja ka chindo pa gonge luko luka bi pela ngo luli. Paya aro pacho. Ngo ngiika chinimi Loma pugom luka to so ngo te mi ko ka popi sami ko ka tag nu sunu. O mi ko ka tasi ngiika tag nimi ngo luko talke. Abo Loma ludu no ato ne haka oho. Ne Abo Loma ludu. Ato neha Abotani ka oho. Ato neha mo ika sahara hun khala Ayo Bori, Doji Bori mi nimu sodu la Doji Bori ludu no sebi. Hiika oho paka bunu Abo Loma mi butola. Abo Loma loya borba lobuguma lojo arapa ajo ara kontu butola. Engja doji nu ato ne hamo asi mi majid mangke la simi. Supaya soba pataji sem soba pataji ke lo hangkele. Abo Loma mi santu nya sili eni dilin sedoja kung kulina. Doji ne Loma nung pana ke adu ne nung pana no sili eni sedoja kung kulin do nu kele. Ngiimi tarpi arang ba lupe. Ngo genu misla. Tese arang ba lupe geto mukata lalu tela. Ko Abo Loma mi tarpi arang ba lula. Tarpi atumi puli. Tese arang ba lula geto muni tese arami paikhana puli. Tarpi atka pumi do puli. Hilo Loma jile mutpa mo malimbo la. Abo Loma alache malimbo. Koda sika genu gento no sinu yula takele mane. Yatu yara hemi lo ludu sana. Genu geto la insi ami agun ko pa mo yagu punu hii genu geto la hemi ludu. Ni mutare insi abdo jela mulio mo genu geto mo la mo hunu. Hiika hem pudo pa mo luto inso yago pulula hemi munimi. Genu geto luto cho tarpi atu pumi do do sera paikhana ludu no. Siska yatu ba nimi, yara ba nimi cho ludu no. Hemi Ni Loma ka mani Loma jile mut pa hemi cho mulini. Si Abo Loma ka jile mutu manin cho hala ngun ayu yo tas do cho a. Loma jile hemi cho mut pa mani la. Hoko da hii mo ke mutu ja yatu yara mi malimbut ko da. O Loma ka mani hii suram pia ho ni ni pe ka ba mut tarane hemi gonge luko da ko da ya keno. Hok la mo Abo Loma hemi jile mujin ni. Ho ato ne hama si Loma muji sudu manuna hala kala la, ai muji manuna kala la. Abo Loma hara ko dola ato ne hami, ai ngiimi idiro balto pe, ngo ijile pukata la, ku idiro balto pe, ku ijile pukata la. Hala mo luki liinke. O hiika uji dirun kuyu dirun si nini pe sis pakoda lu domina. Uji dirun kuyu dirun ludun hii maji talo puko mi. Hemi cho ludun no ka maji talo pulin ko ka uji dirun kuyu dirun la hii sis pakoda supu ko ka ganda chi kampa hiika hemi cho uji dirun kuyu dirun ludun. Ko dula hii mo Abo Loma Lui Loma ka hutu pochi mi. Hutu pochi ludun martul chikan a. Supu nan. Ni Loma ka hutu pochi mi tepecha la martul mi tepecha bi. Charun Loma ka ngar sudu mi tepe bila ji ponan mi. Sis pakoda de mut li se la ji po dun na. Tan ji ponan mi tepecha bi tepe bila lo bijinu. Ho oji Loma mi eka Abo Loma mi Lui Loma ka gyani tulunu sis pakoda larin la. De kyo jo si jongun ta larin don na nyibu. Bihi mi he bula. Charun Loma ka gyani tulunu hutu larin la unda ngukun de tobune la larin. Ho Loma mo gasia kula tariri ala achi ala iche kon bajito kula be bitola doli kunu. Ho ato neha hodi mi malik de masine kudo hala mo eka Loma mi atu si kunu ho. I da dola adum ba dokla hosne kudo ya ne ho. Abo Loma hara lojikil ne, ai ngiimi ngo pan turala ngiichu ayu gunung kapado man turala ngiinya ayu gunung kapado la. Sis pakoda sis jalo pahajan si nyanyo aso tunna. Hemi mo katula karela insi hajan si pani man si nyanyo aso bola bodo, inso nyanyo ala so ngiimi che helu do koda ngo Loma lutu tung kensdo, Loma lasim baja kensdo, ngo hendo kensdo la adla do kini. Ko Abo Loma halu num talala ato ne aba harapa hoko dala. Ngiichu disim site ngiinya disim site la. Ngiichu disi ngiinya disi ludun. Nyanyo mete la megla haka alami lagla. Agung helu angkele. Ho Loma lutu tung Loma lasim baje kula. Nyanyo ka inka dera aku arami un tanu ta ikung la bilo lutu tano boina la. Hiika ikumi Abo Loma ai. Oding oseka nguchunye husimi loma kanchi pa jile muchila, nganya hu loma kamba pa jile muchila la. Supu puginan ba dekin chikam pa purin bukla. Ho muhimi mutu pa jile meri buke. Ne kalona me heta gile si singo hera ako takana no si kone abi chindo abo loma alo aro gempa hala yuke, abo loma la luna. Homo ke sepe jono gongelu ne martul malam lutina la ka jiponan malam gongelu tina lo ne. Homo ke lecila si ne tampa ka alo aro gela dostu ya ne tampa iputsan ne hem wengo chingkana la hem gongelu kolo kape. Hiyo abo loma mo neya loma hii ai bori doji bori ka o sir loma jile pola hii ali ala lisila chi gustulo ho gula ui pa jila hii mo jarun loma ka ngar sudun de tobi lil loma ka hutu pochim de tolo tumne. Sis poko da misanga nyoki don da pa hilo la mo apo iri ma pa hilo sutlo. Mo hilo bula hilo homo ka loma jile puchi la hiika hitan pukata jila mo puri buke. Sis le pa hilo maka puri bune me ngi tal sala do. Homo ke sis kan ka luko ne espe pusto no hera mo puteran pia, puter pu iko pia hera puteran. Loma pune la si doran pia. Homo hera pa hikok la chobula. Nguchunya humi loma kanti pa jile muji, nganyanya humi loma kamba jile muji la muri bula la. Ho idiro dukla kuidiro dukla. Ayu paka pya asu ku hala pya adu. Ho khodu maji impulincho, mak maji impulincho. Denari si impulin sisika nyibu ka yalo bona de chana chan hunan si impulin. Ho sulu maji ka jile kato bidare ka ako kato mi ho loma pulin la. Ho maji talo mi pulin kucha mo maji mi pulin la he talo punu ponge sunu maji mi ho mo ho pulin kula. Ko puku ke. Ho sisi ka ika bidare ka ago kapio sulu maji ka jile kapio ala kalu dona si he ne ope ajo ame gedona ne mi pelo dona. Sulu maji jile kapio bidare ka ago kapio inka ngun si singot kali kado inka misasi so sudu chikan chikan pagdun insi dola kaldo cho. Isi sudu chikan muksu pajama so pagdun pa. Insi masiwal helenga do cho a. O khodu maji pulin mak maji pulin la. Ho inka guju simi nok pelanu. Maji guju nok pe lachini la ayu sudu ngunu. Ho heka ba pango gongen ta hera takata jine se. Maji pulin mi no loko boye. Ho seka talo pulin se iyo chiri pulin se heka loma se pia pustun heka loma hera duranta pia ne tamba pedona. Ma heka loma dong se siska loma puni he maji guju mi guju la kasala ngunu nokuna maji guju la dun la duran cho a. Maji guju la kasalio. Tap mire si nok na lachini. Tatu lachi si nok na lachini. O uji khumi si nok na lachini. Maji dinta si nok pe lachini hala tai salala. Ho ato neha nea loma harapa mo. Uji tuhka tuhi santu si tap beno ke tap lato pe tap mire uji mire michilala. Tuhi santu ja tap lachini la pyasdu. Idika disano yani beno ke yani lato pe yani dintam idintam michilala. Lotola. Idika dusano ki yani la yani dami kachi butola maji dintam pulin cho ala ngunu pias tu cho a. Iraru ka raru sulio tati khodo tati lasim id lasim misilala. Nulio hiika raru sulio tati ladu cho hiika tati lasim mi ngunu id lasim muchatal cho ala ngunu aipa pias tu. O borta khum sardo turan si borta be no ke borta men to be borta khum ij khum misilala sis jalo maji ura so ala rila. Tabu akhichika magdo humi ij khum ludu. O ko humi o jele pulin la. Iloma humi pulin cho. O hiika niika sisi lunu no loma hii kondu sepial tau ni sitere. Loma ter abu dusu cho. Loma o siika loma hii nea loma sunu ato ne haka oho ngunu nea loma sunu. Ui loma no charon loma du. O ujang loma ujang ko dum pulin, hai loma hai ko hem pulin la. Kimin loma kimin talom pulin, sa loma sa chirim pulin la. Nime loma nime korim pulin su dum loma abu dusu duran cho sisi ka loma hii nya loma ka pulin jong lu kosu dum. Oh. Oko da ya lum ko seji ngo abanga mo kokla. Nge kata ne mi ngo kamo lo kolo jaba ji. Si ching sandria ko paji jedo. Si mi nun tere ne tampa na ya loma hung kan nun tere tapa tapa ja jedo do. O ngo loma ka pugo mi ngo mo kokla hom ka ne tagji mo mi sijing lo ko pango payaro la. Payaro pachola lo ji. O belong ngunu sijing loma ka pugo mi ngunu sijing lurus ji. O nun tere anu aya patag do la hendo. Si mi ngunu hera ajin ka episode so. Seka AP Media ka Chiñto program mo ngunu rangun kapasa ngun tagsana ako ora megla ngun akur tajke. Paya aro pacha.